U nongïalam ka BJP u Bernard Marak MDC, u la sdang ban leit jngoh bad jurip ïa baroh ki constituency MLA bad MDC, ban wad jingtip la ki paidbah ki la ïoh ne em ïa ki jingmyntoi ba la bei pisa da ka sorkar India, ha ki skhim JJM, Job Card, PMAY, NFSA bad kiwei kiwei. Une u nongïalam ka BJP u la leit jngoh ruh ïa ki block office kiba don ha Asanang, Rongram Block, Gambegre bad Dadenggre Block. U la ïathuh ba ha kine ki block bun ki paidbah kim pat pynrung kyrteng ïalade ban ïoh ïa ki lad ki kabu ba ka sorkar India ka ai sha ki paid nongkyndong. U la ong ruh ba ki paidbah kim pat ïoh thikna ïa ki jingmyntoi na ka NFSA, PMAY. U la kyntu ïa ki paidbah ban pynrung kyrteng ïalade ha ki Aadhaar card ban ïoh ïa kine ki jingmyntoi ba ka sorkar ka la ai ha kti jong ki. U la ong ba ka sorkar jylla ha ka kaiphod ka la pyni ba la dep pynbiang pura sha ki paidbah ïa kine ki jingmyntoi. Katba ka jingshisha ka dang don sha jngai bha. Ua implementation percentage donga. Badita percent-ona implement ong·aha. Jekai da·alo anga iano Asanang block-o nok rike on·ani bidingo anga 2016-17, 17-18, 18-19, 19-20-ona kingking anga check aha. 19-na kingkingde 100 percent nok rike on·aha, matchotaha ine bisong angna report-ko on·enga. Da·o uno saniba bimungrang nakatemung maiba dakgipa neng·nikaniko man·genchimode itu public-ni ku·rangoniko knana ska. Indiba da·alo block-ni gita report-de, 2019-na kingkingde, 100 percent matchotaha. 2020-ona, 19-20-o bang·gijarang donge da·o 90 percent ba 80 percent ade bisong matchotaha inenga. Indiba 2021, 22-oni 23-onade da·osa gital dake implement ka·nasienga. Unigimin ia nok rike on·aniko anga aganatenga, unigimin ge·sa ratio ba ge·sa rating donga. Aro uko percentage level-o chingako gimik block-oniko chinga ra·enga. Aro uko chinga verify ka·atgen. Songni manderangonikoba chinga complain-rangko man·taina nangenga ong·ode, chinga uarangkoba re·bapilemung cha check ka·gen, golpo ka·gen. Aro jemangan man·jaengachim uarang, uamangko man·atpete scheme-rangko man·atna gita, ia facility-rangko man·atna gita cha jotton ka·gen. Unigimin angni nikaniode block-koba dos on·e lab dongja. Badiaba biaprangode, badiaba obostarangode tangka man·eba nok rikgijarangba dongbebeenga. Oke, manderang tangka man·aha, indiba nok rikjaenga. Uandake dakgipa obostarangode block-ko dos on·e lab dongja. Unigimin dingtang dingtang gadango dingtang dingtang technical problem donga. Job card-oba uan saksa sakgni songo Aadhaar card tarijani a·sel, link ka·jani a·sel, uamangni payment gimikan block ong·e dongenga. So, uarangkoba ma·sina nanggen. Inan Aadhaar card-ko tarina nangtelna ga·akengjok da·ode, mane iachisa an·ching an·tangtangni identity-ko mesokna man·a, sorkarinaba. Unigimin da·o depete anga darangkoba jakchi utkujawa. Da·o anga wenkugen, da·o anga ia anti West Garo Hills-ko wenenga, mikkang anti anga gipin gipin district-rangko wenanggen. Gimik district-ko wenani ja·manosa, ge·sa report-ko cha ready ka·gen. Dingtang dingtang block-rangko da·o re·e nienga. Maina bang·bata center-ni scheme-rang name implement ong·jaenga inemung songni manderangni complain ka·anirangko cha bang·en man·aha. Unigimin da·o anga West Garo Hills-ko ia anti wenna jotton ka·enga. Mijalo Daluchi iangaha, da·alo anga Asanang block-ona ibaha, Rongramona. Dake knalo anga Gambegrechi ianggen. To ia block-ko re·wene niani somoio anga beben public-ni gita anga complain chu·onga gitan man·enga. Indiba block-o kam ka·enggipa manderang jemangan field-o kam ka·engachim, jemangan office-o kam ka·engachim, uamangni gadango maiko aganchakna gita nanga ba mai mai neng·nikanirangko man·engachim, uarangkoba talna jotton ka·enga. Maina complain-ko man·ani gimin direct uko complain-ko mangmang ge·sa side-chiko mangmang niaigenchimode, iade justified ong·ja. Unigimin da·alo anga block-ona re·bae nikna man·enga. Bang·bata manderangan Aadhaar card-ko tarina gita kenenga. Ua Aadhaar card-ko tarijani a·sel, Aadhaar card-ko an·tangtangni block-ko link ka·jani a·sel, ba an·tangtangni account-o link ka·jani a·sel, tangkarangko man·jaenga. Aro mitamrangara job card-ni tangkaba ong·bo, nang·ni nok rike on·aniba ong·bo, da·ode gimikkon account-onasa watenga. Unigimin ua Aadhaar card-ko tarina badiaba manderang kenani a·sel ua songni job card-ni payment-rangba mitam biaprangode block ong·enga. Unigimin iako anga public-na u·iatna ska. Aadhaar card-ko tarina kenna nangja. Na·simangko saobarang 666-nirang kenatenga. Aadhaar card-ko tarianichi 666-chi mamung dake nangeja. Iade ge·sa document-sa ong·aia, nang·ni identity card dakesa ong·aia. Unigimin ia identity card baksa nang·ni account, nang·ni job card, nang·ni gimikko link ka·enga. Bi·sarangni scholarship-kona kingkingba iako link ka·enga. Unigimin iako Aadhaar card-ko tarianichi chinga na·ara sawa iako ma·sina gita man·a. Da·o mitamrangon na·simang nikna man·enga. Jemangan nok jam dongsrangjachim, uamangan ration card mamungba dongjaenga. Indiba jemangan gari gora dongachim, uamang ration card donga. Matnange agani ong·jaenga. Jemangan sorkari kam ka·engachim, uamangan ration card da·alo cha·enga. Da·alo uarangko chinga, jemangan sorkari kam ka·engachim, jemangni janggi tanganira tang·doaha, uamangni ration card-rangni biapo cha kangalrangna on·na gitaba man·jaenga. Mane Aadhaar card-chi chinga ma·sina man·enga. Sawa mai dakgipa gadango janggi tangenga, mai dakgipa obostao janggi tangenga, iako cha ma·sina gita man·enga. Uni gimin angni mol·molatanide, ia scheme-rangko man·na gita, ia nok rike on·aniba ong·bo, nang·ni job card-ba ong·bo, nang·ni chi man·aniba ong·bo, ia gimikkon public-ni gitaba daito donga. Aro ua kamrangko, ua document-rangko chu·gimikko on·na man·genchimode altuen ia scheme-rangko implement ka·na gita man·a. Uni gimin sakantikon public-koba ku·mongatna gita ska. Na·simangni on·na nanggipa document-rangko, na·simangni tarina nanggipa document-rangko taripabo, Aadhaar card-koba taribo, mane ian nangchongmotgipa document-rangoni ge·sa ong·enga.